Пайхамар боху: «فإن من ورائكم أيام الصبر». Боккъалла а шул тӀаьхьа собар дан дезаш цхьа денош догӀур ду-кх. Оцу деношкахь собаре хила везаш. «الصبر فيهن مثل القبض على الجمر». Оцу деношкахь собар дар керахь къеге латтадар санна хала хир ду, боху Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. Оцу деношкахьа хьайн динех тасавелла хьо хилар, хьайн дин леладеш хьо хилар а керахь къеге латтош санна хала хир ду хьуна. Амма Пайхамар хӀун боху кхидӀа: «للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عملكم». Амма оцу деношкахь Ӏамал еш волчунна шух 50 стагана хуьлуш йолу ял хир ю, боху Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. ТӀаккха асхьабаш чӀогӀа цецбевлла Пайхамар и къамел дича, хаьттина цара: «يا رسول الله, хӀай Аллах элча, أجر 50 رجلا منا أو منهم؟» 50 стаг ял тхох волу хир ю царна я шайх волу хир ю царна аьлла хаьттина. ТӀаккха Пайхамар аьлла, саллаллаху алейхи ва саллям: «بل أجر 50 رجلا منكم». Шух волуш волу 50 стага ял хир ю оцу заман чохь Ӏамал еш волу цхьана стагана. Шен динех тасавелла волуш волу оцу заман чохь цхьана стагана шух волуш волу 50 стагана хуьлуш йолу ял хир ю аьлла Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. ТӀаккха оцу тайпана долу хьадис хезча, дог муха дуьллур ду стага асхьабашна тӀаьхьа ша варзалур вац аьлла. Цхьана сахьабичун тӀаьхьа варзарел сов, 50 сахьабичун хуьлуш йолу ял яккха аьтто ма белла хьуна Аллах. ХӀокху хьадисех цхьа а цец ма волийла. Аллах Ӏедале ву шуна, Аллах мискъала зарра зулам деш вац шуна, цул сов Аллах чӀогӀа комаьрша ву шуна. Йоккха башло ю шуна ийман кертахь хилла волу сахьабичуний, тахана вайн заман чохь вехаш волу стаганий юккъехь. ХӀунда аьлча оцу заман чохь Пайхамар сахьаби, радияллаху анху, ша мичча дӀавахча а, муъмин стаг хилла цунна гуш. Цул сов царех цхьа къонах хӀара долу уммат меха а волуш къонахий хилла цунна гуш. Цхьана агӀор дӀавахча Абу Бакр ас-Сиддикъ го цунна, Ӏумар ал-Фарукъ го цунна, Ӏусман, Ӏали го цунна, вукху агӀор дӀавахча Абу Ӏубайда, СаӀд, Зубайр го цунна, маьждиг чу вахча СаӀд ибн МуӀаз, Ӏабдуллах ибн МасӀуд го цунна. Ӏилман дарсе ладугӀу вахча Пайхамар багара хезаш ю цунна и дарс. Оцу дарсехь цунна уллий охьахиъна Абу ХӀурайра, МуӀаз ибн Джабал, Анас ибн Малик ву хьуна. ТӀаккха жамаӀатехь ламаз дан дӀахӀоьттуш, уллий дӀахӀоьттина Ӏаш Абу Зарр, Абу Дарда а ву цунна. Билал багара хезаш азан ду цунна. Джихад дан вахча Халид ибн ал-Валид байракх кӀелахь джихад деш ву иза. Амма тахана шен динех тасавелла дин лелош верг, дикан тӀехь кӀеззиг бен накъостий карош вац иза. Хьал иштта доллушехь, Аллахьан муьтӀахь хилар тӀехь собаре ву иза. Аллахьан нах тӀекхойкхуш даӀват дарехь собаре ву иза. ХӀокху ислам дин тӀехь собаре ву иза. Шен керахь латтош дерг ша къегий долуш санна хала садетташ ву иза. Оцу заман чохь сахьабичун бӀаьрган атта Ӏеса хӀума гуш ца хилла цунна, лерган Ӏеса хӀума хезаш ца хилла цунна. Амма вай заман чохь хьо дӀавахханчохь гуш Ӏеса хӀумаш ду хьуна, хьо дӀавахханчохь хезаш Ӏеса хӀумаш ду хьуна, хьо ураме араваьлча Ӏеса хӀумаш го хьуна, телевизор а хьалалатийча Ӏеса хӀумаш го хьуна, пена тӀе хьаьжча Ӏеса хӀумаш ду хьуна гуш, хьо больнице водахь, хьо ишколе водахь Ӏеса хӀумаш ду хьуна гуш. Цул сов хьо тезета водахь, Ӏеса хӀумаш гуш ду хьуна, хезаш ду хьуна. Ӏеса хӀумаш юккъехь Ӏаш ву хьо. Хьайн дин дӀахоьцуш вац хьо. Хьайн динех чӀогӀа тасавелла ву хьо. Керахь къегий латтош волу таг санна ву хьо. Оцу заман чохь пайхамар сахьабичо цхьа дика хӀума дича, цуьнгара цхьа хаза хӀума даьлча, АллахӀ элчано хьастош хилла иза, вазвеш хилла иза, лерам беш хилла цуьнан. Амма вай заман чохь дика хӀума де, вониг ма де олуш верг ислам динехь я цхьа хаза болх беш волу таг сийсазвеш ву, таӀзар деш ду цунна, аравоккхуш ву иза, хӀаллаквеш ву иза. Цуьнан хьал ЛутӀий, цуьнан доьзалий хьал санна ду цуьнан: «أخرجوا آل لوط من قريتكم». Арабаха ЛутӀан доьзал шайн юьртара. ХӀунда бохуш бу уьш ара, хӀун дина цара? «إنهم أناس يتطهرون», боккъалла а цӀанлуш нах ма бу уьш. И бу вай заман чохь болуш болу дикачу нехан бехк. Вай заман чохь болуш болу исламех хоттабелла болуш болу нехан бехк и бу: «إنهم أناس يتطهرون».